عزرا پنجمین ماه هفتمین سال پادشاهی اردشیر شاه اورشلیم دله برسیه. و یکمین روز یکمین ماه سال شه سفر بابل جه شروع هکرده و یکمین روز پنجمین ماه اورشلیم دله برسیه، چون که خدای دست عزرای همکدی بیه و وره یاری هکرده. عزرا هم شه زندگی ره خداوند دستورا و فرمون وسه بشته و شه جان و دل جه پیجو بیه و شه انجام دایه و اسرائیلیارم یاد دابیه. اینتا هم سفارشنامه‌ای هسته که اردشیر شاه عزرای کاهن ره هدا. عزرا کاتب بیه و یهودیای دین دستورا که خداوند اسرائیل سه امر هکرد بیه ره کامل بلد بیه. من و می هفتا مشاور تره رایی کمی تا یهودا و اورشلیم دله برسی و اونجه ره وارسی هکنی، تا هارشی ته خدای فرمون که ته دست هدایه ره بجا ایارننه یا نا. اما شه پیرون روزگار جه تا امروز بدترین گناها ره کردمی. اما و امه پادشاهون و امه کاهنون شه گناهون وسه پادشاهای بیگانه دست دکتمی. کشتار بیمی، اسیری بوردمی، امه مال تاراج بیه و همهٔ پیش رسوا بیمی تا به امروز که ویننی. ای خداوند، اسرائیل خدا، تو عادل هستی، چونکه اجازه دایی امه توار جه اتن بمونن، همین انه که هستمی. شه گناها و تقصیرای جا ته درگاه بیممی و دومی با ات انه گناه لیاقت ندارمی ته پیشگاه اس اکنیم. اونگدر قوم همه‌تایی میدون دله اوی دروازهٔ روبرو جمع بیینه و عزرای کاهن و کاتب جه بخواستنه تا تورات کتاب که خداوند دستورات بیه و بنی اسرائیل امر هکرد بیه ره بیاره و قوم سه بخونه. همین سه عزرای کاهن یکمین روز هفتمین ماه موسای تورات بیارده و اون جمع دله که مردا و زنا و اونایی که تونسنه بشتوئن و درک اکنن وسه بخونسه. اونگدر عزرا که همهٔ مردم تون بالاتر اس اکرد بیه و همه وره وینسنه، تورات کتاب ره وا اکرده و مردمم به احترام کتاب شه جا سر جا راست بیینه، اس اکردنه و گوش دانه. اولا خدا آسمونا و بنه ره دیافریه. زمین هیچ رخت و سماخت نداشته و لخت بیه، فقط یک دست سیویی بیه و خدای روح اوی سر روش خرده. خدا بفرمسته: روشنایی باوه و روشنایی بیه. اتی کم بی‌په خدا بفرمسته: انسان ره شه واری و شه ونکت بسازیم تا وه هر جور حیوونی که دریوی دله دره و هر جور پرنده که آسمون دله دره و هر جور جانور که بنه سر دره، پرنده، خزنده و چرنده ره فرمونروایی اکنه. بنه سر هنتا کشت و کار نیی بیه و هیچ جا سوز نیی بیه، چون خداوند خدا هنتا وارش ره نبارس بیه و انسانی دنی بیه تا کشت اکنه. اونگدر خداوند خدا آدم ره خاک جه بساته و شه نفس ونه وینی دله بشته و اونگدر آدم جان بیته و زنده بیه. خداوند خدا اتی باغ مشرق ور عدن سرزمین دله درست و آماده اکرده و آدم ره که بسات بیه اونجه بشته. و خداوند خدا همه جور دار قشنگ و خشمزه و میوه‌دار باغ دله دکاشت بیه. زندگانی دار و خوبی و بدی بشناسیهن دارم باغ میون دکاشت بیه. خداوند خدا آدم ره امر کرده، بفرمسته: ته تونی هر دار جه که ته دل بخواسته میوه بچینی و بخری. اما خوبی و بدی بشناسیهن دار تن هیچ موقع میوه نچینی و نخری. چونکه اگه بچینی و بخری، بدون که میرنی. خداوند خدا بفرمسته: خار نیه که آدم تینار بافه. ونسته اتا یار و همدم سازمه. مر همهٔ حیوونایی که خداوند خدا بسات بیه تون باهوشتر بیه. و زنای جه بپرسیه: راستی راستی، یعنی خدا باته که باغ دله هیچ کدوم دار تن میوه ره نچینین و نخرین؟ مر زنا ره باته: بدون که نمیرنینی. چونکه خدا دونه اون روزی که اون دار میوه ره بخرین، شمه چش وا بونه و خدای ونکت خوب و بد ره اشناسننی. زنا بدیه که اون دار میوه خیلی قشنگه و فکر اکرده که ونه خش‌خراکم باوه و وره دوناتر کنه. همینسه اون میوه ره بچیه. هم شه بخرده، هم شه مردی ره هدا که ونه ور دیه. وه هم بخرده. اونگدر وشون دتای چشم وا بأیه و وشون ره حالی بأیه که لخت هستنه. همینسه انجیر دار گلام جا لنگ ونکت بدوتنه و شه خد ره دپوشینه. اونگدر خداوند خدا زن ره بفرمسته: چیشیه وسه اینتا کار ره کردی؟ زن باته: مر مره گول بزو، منم بخردمه. و خداوند خدا بفرمسته: اسا آدم امه ونکت بأیه، خوب و بد ره اشناسنه، نکنه شه دست ره دراز اکنه و زندگی دار میوه ره بچینه و بخره و تا همیشک زنده بمونه. اینتی بأیه که خداوند خدا آدم ره باغ عدن جه بیرون دم بدا تا همون خاک جه که وره بسات بیه، همون خاک و زمین دله کشت کنه.